أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, бугюн 4 сентябрь. Охума тюшегенлер оьзлер танглагъан ерлерине охума тюшюп, бирлер башлама тура, бирлер башлагъан. Шону йимик школа башгъа тюгюл, университетлеге, институтлагъа, школаланы битип, студент болуп тюшгенлер де. Болса да, къардашларым, бир илмуну гьакъындан бугюн эсгермеге сюемен. Оьзю себепли, къардашларым, Аллагьу Таала бусурман адамны даражасын гётереген, Аллагьгъа ювукъ этеген, ахыратын, дюньясын онгарагъан гишини шу вакътилерде оьзюгъар тийишли биз багьа берип бажармайгъан ва яшларыбызны шо ёлгъа багъып салып бажармайгъан. Дюньяда, сиз де билеген кюйде, къардашларым, нече тюрлю илмулар да бар. Нече тюрлю илмулар да бар. Дюнья илмулар, физика йимик, химия йимик, дагъы математика йимик. Булар да, иншааллагь, халкъгъа пайда береген илмулар. Неге тюгюл эсе, химияны билмесе адам, мисал учун, яда биологияны билмесе, доктор болуп болмай. Доктор болмаса, адамлар авруй, аврувлагъа себеп болмай. Иншааллагь, булар да пайдалы илмулар. Болса да, булар булан тенглешдирген заманда, къардашларым, бугюн мен оьзюню гьакъында хабарлажакъ ахыратны илмусу, Къуранны илмусу, гьадисни илмусу, шариатны илмусу, къардашларым, озокъда, лап оьр даражада токътагъандыр булар булан тенглешдирген заманда. Неге десегиз, бу мен алда эсгерип гетген илмулар, бу илмулар шу дюньясына, дюнья маишатлыгъына, дюньяда яшагъан чакъы пайда береген илмулардыр кёбюсю. Бу биз эсгережек илмулар буса, къардашларым, оьзю дюньядан гиши гетген заманда да, гечинген заманда да, къабурда ятгъан заманда да, нечесе йыллар гетди буса, шонча йылланы узагъында да оьзюнден сонг артын узатып охугъан яшлар бар чакъы, къабурда ятгъан оьзюгъар да пайда береген илмулар саялтын, къардашларым. Шолай шариат илмуланы, гьадис илмуланы, ахырат илмуланы гьакъындан эсгере туруп, Къуранда Аллагьу Таала айтагъан Къуран аятлары бар. Шолардан да мисал гелтирейим. Аллагьу Таала айта, яратгъан Есибиз: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала гётере даражаларын алай адамланы, иман салгъан сизин арагъыздагъы, ва олардан да уьстевюне дагъы да гётере даражаларын илму берилгенлени деп айта. Алимлени, мутааллимлени даражаларын гётередир. Даражатин, ай, даражалагъа деп айта. ويرفع درجات العلماء منهم خاصة деп китапларда бу Къуран аятгъа шулай баянлыкъ бериле, къардашларым. Алимлени даражаларын буса Аллагьу Таала дагъы да хас кюйде гётередир муъминлени арасында деп айтып. Сонг да бизге булай терен маънагъа гирмесек де, шу Къуран аяты да таманлыкъ этедир Аллагьу Тааланы айтагъан: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Аллагь ягъында, инсанлар ягъында илмуну билеген адамлар да, билмейген адамлар да бир йимик болармы деп сорай Аллагьу Таала, туврадан-тувра. Ай, لا يستويان, бу эки де тюрлю тайпа адамлар бир тенг болмас чы Аллагь ягъында, дей. Илмусу бар адамлар да, гечеси-гюню булан Къуранны охугъан, илмуну охугъан, шариат илмуланы охугъан адамлар да, шо шариат илмуланы билмейген адамлар да бир тенг болармы Аллагь ягъында, дей. Болмас деп айта. Къардашларым, гьали шу гюнлерде, шу айланы ичинде, гетген йыл, алдагъы йыл, тенглешдирип къарайбыз биз гьар ягъындан. Нечик алайда бу йыл бу аврувлар булан байлавлу болду. Оьнге йылларда да шолай эди, башгъа тюгюл эди, онча алышынагъан зат ёкъ эди. Шу каникуллагъа яшларын мадрасалагъа йиберегенлер йиберип, йибермейгенлер орам таптап туруп, шо яшлар, яшларыбызны яшлары. Сонг да шо мадрасагъа гелеген бизин мутааллимлерибиз де, къызъяшларыбыз да школаны сезону гелген заманда ташлап бирден шунда гелеген охувларына гьайсызлыкъ этип шогъар, школа башланды деп айтып берип, бирин башлагъан заманда бирисин къоюп, къардашларым, шулай зат артдагъы йылланы ичинде хасокъда гёрюне бизге. Шулай практика бар, къардашларым. Сизге бирдагъы керен эсигизге салып, китапланы ачабыз, къардашларым. Озокъда, школагъа барагъан яшлар охусун нечакъы да. Неге йибере яшланы школагъа? Охусун, илму алсын, билсин, дагъы тарбиялансын деп йибере. Шону йимик, къардашларым, охума сюеген яш шонда школада да охуп бола. Шондан гелген заманда бир де пуршав болмайгъан кюйде шунда мадрасада да охуп бола. Эгер де ата-ана шону гьайын этип уьстюнде турса. Сонг, къардашларым, булай бирдагъы тенденция бар, юрюлеген практикагъа гёре, яшланы, олар шу дюньягъа пайдалымы, яда ахыратына пайдалымы, яда шу гьалал илмулармы, яда буса шариат булан гьарам илмулармы, шу деп айтып, шогъар айырмайлы, тергев бермейли ата-ана, ата-ана яшланы арив-арив институтлар, университетлер бар буса, шонда берип документлерин, болмагъан заманда медресеге бере кагъызларын. Сонг шагьаргъа алып барып, исламский университетге сонг бере, къардашларым, шулай практика да бар, гьали юрюлеген. Озокъда, къардашларым, гьали бир мисалгъа алып, гьалиден бир 50 йыл алда, 60 йыл шу къабурларда ятып турагъан, шондан берли бугюнге ерли ятып турагъан адамланы тургъузуп, тургъузуп сорап берели: «Гьали сен, ола, сен чалгъан бученинг, сакълагъан гьайванынг, оьсдюрген помидор, картошканг сагъа къабурда пайда берип турамы?» — деп сорап къара гьали сен шогъар. Яда буса 50 йыл, 60 йыл алда Къуран охуп гетген адам, яда Къуранны билдирген адам, яда илму охуп, илму мажлислеге юрюген адамны тургъузуп сорап къара гьали сен: шондан сонг къалгъан яшлар охуп турагъан Къуранлар да, илму да пайда берип турамы къабурда? Озокъда, биз кимден илму охудукъ буса, кимден Къуран охудукъ буса, кимден Къуран охутдукъ буса яшларыбызгъа, шо пайда бережек. Биз оьлюп 50 йыл, 100 йыл, 1000 йыл гетген заманда да къабурларда. О саялы, къардашларым, бу шариат илмулар, исламский университетде береген илмулагъа биз ахырынчы чарасыз болгъан заманда, башгъа ишлерибиз бажарылмайгъан заманда салагъан ер тюгюл о. Лап биринчи бусурман адам озгъар тергев берип: «Агьа, шу магъа, ола, ахыратыма, оьлген сонг да пайда береген илму. Агьа, менден оьтюп, мени авлетиме, уланыма, къызыма шу бары да башгъа илмулар булан тенглешдирген заманда, оьзюме де, тухумума да берекет де, яхшылыкъ да болдурагъан илму, савап да болагъан илму», — деп, шо гёз булан къарамагъа тарыкъ биз, къардашларым. Неге тюгюл эсе, биз авлетибиз бай болгъанны да сюе бусакъ, берекетли болгъанны да сюе бусакъ, ожагъы, орну, авлетлери де баракатлы болгъанны сюе бусакъ, къардашларым, шу Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, Ибну Аббасдан айтагъан гьадисине тынглайыкъ. «Хуййира Сулайману алайгьиссалам байнал мали вал мулки вал илми». Аллагьу Таала, деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Сулайман пайхаммаргъа ихтияр берди, деп айта. «Сюе бусанг, сени дюньяланы пачасын этемен сенден, дюньягъа пача этемен сенден, мулк да беремен, байлыкъ да беремен, сюе бусанг, сюе бусанг, сагъа бу янда пайхаммарлыкъ беремен», — деп айтып. «Валлагь, Аллагьым, магъа дюньяны байлыкълары, пачалыкълары тарыкъ тюгюл, мен ахыратны танглап, илмуну танглайман», — деп айтгъан заманда Сулайман пайхаммарны, Сулайман пайхаммарны ер юзюне элчи пайхаммар да этди, деп айта Аллагьу Таала, арты булан мал да, мулк да берди, деп айта. Амма Сулайман пайхаммар шо малны да, мулкну да тамагьлыкъ этип, шону танглап къойгъан эди буса, ахырат илмуну, пайхаммарлыкъны тангламайлы, шо мал да, мулк да озгъар зарал берир эди, деп айта. Гёресиз, ахыратгъа пайда береген илмуну танглагъан заманда Сулайман пайхаммар, шо заманда Аллагьу Таала дюньясын онгарды, деп айта. Муну булан, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизге айтма сюе оьзюню гьадисинде, бизге етишдире, англасын деп айтып берип, инсан ахыратны илмусун танглагъандан сонг, Аллагьу Таала ону дюньясында ярлы къоймажакъ, деп айта. «العلماء ورثة الأنبياء، يحبهم أهل السماء، ويستغفر لهم الحيتان في البحر إذا ماتوا إلى يوم القيامة». Алимлер, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, пайхаммарланы, пайхаммарлар алайгьимуссалату вассаламланы варислеридир, деп айта. Кёклени агьлулары оланы сюедир, ол алимлени. Ер юзюндеги балыкълар да, къоркъмалар да олардан гечмекни тилейдир, ол алимлер гечинген заманда, къыямат гюн болуп къалгъынча, деп айта. ما عبد الله بشيء أفضل من الفقه في الدين. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Абу Гьурайра риваят этген гьадисинде эсгерилегенде йимик, гьеч ер юзюнде Аллагьу Таалагъа дин тутуп инсан бир де къуллукъ этип бажармады Аллагьгъа, Аллагьны илмусундан, Аллагьны шариатындан, дининден англавлу илмуну охуп йимик, деп айта. ولفقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد. Ва илмуну билеген, Аллагьны динин англавлу адам, алим адам къыйынлыдыр шайтангъа, гючлюдюр, деп айта, гечеси-гюню булан ибадат этеген 1000 Аллагь ёлуна тюшген абид адамдан эсе шайтангъа къыйынлыдыр, деп айта, бир илму тутгъан алим адамдан иш тутмакълыгъы, деп айта. ولكل شيء عماد وعماد هذا الدين الفقه. Гьар бир затны оьзюню токътатагъан багъанасы, тиревю бола, деп айта. Бизин динни тиревю де дурдур илмудан англавлу болмакъ, динден англавлу болмакъ, деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым. Бизин, ай, бизин дегенде, менден бираз уллу поколенияны шолай онгайлыгъы ёкъ эди, межитлер де ябулуп туруп, бизде де, башгъа кёбюсю ерде, Дагъыстанда, Россияда болуп, Совет Союзда болуп. Гьали Аллагьу Таала шолай бир онгайлыкъ берип къойгъан заман, къардашларым, гьавайын мадрасалар, гьавайын илму охутагъан Буйнакский исламский университет йимик, башгъа Магьачкъалада болуп, бу ян, эки ян, Къаравдингент районлар болуп, илмугъа бираз бай ерлени эсгеремен дагъы, къардашларым. Я барсанг, таза кабинетлер, барсанг, таза намаз жувунагъан ерлер, барсанг, гече ятма исси тёшек сагъа, турма общежитиясы бар, уьч керен аш бере, гьавайын охута. Я бир инженер этебиз деп айтып, миллионлар берип охутабыз яшланы. Тангала, бириси гюн о яш шашыкъ да чыгъып, биревлер де къошулуп, гете тагъылып армиягъа гетген. 2 йыл охугъан, олар армиягъа гетген, сюймеген ону деп айтып, миллионлар чыгъарабыз. Къайдагъы бир ахырына чыкъмайгъан илмулагъа салабыз деп яшланы. Я бусурман да болуп, шолай гёз булан, шолай къарав булан къарама тарыкъбызмы дагъы, къардашларым, биз? О якъда эгер де адамны бар буса уьч-дёрт уланы яда къызы, къыз яшы, улан яшы, шоланы арасында бири сама оьзюбюз бажармагъангъа гёре яшларыбызгъа илму берип, илму тёгюп, гьарам не затдыр, гьалал не затдыр, эдеп не затдыр, уллугъа сый этмакъ, абур этмакъ, гиччиге языкъсынмакъ не зат экенни, гьадислерин оьзюбюз де билмегенден къайры, бир авлетин илмугъа салмай деген не затдыр инсан? Бир уланын, бир къызын Къуран охутмай, Къуран охутуп билмейген кюйде оьсдюрюп къоя тура, гетип бара тура заманы деген не затдыр гьалиги дюньяда, къардашларым? Тарлыкъ болса, эркинлик бола, Аллагь ягъындагъы суал, сорав аз бола. Эркинлик болса, сорав тар бола, къардашларым, къатты бола, бек бола. Шуну билип къояйыкъ. Демеклигим, мисал этип, булай ачыкъ этип айтсам, гьали межитлер бек заманда, илму охума къыйын заманындагъы вакътиге гёре соралынмажакъ бугюнлердеги бизге, къардашларым, Къуран неге охутмадынг деп айтып берип. О заман Къуран неге охутмадынг деп айтып оьтюп къалмагъа бола эди, гьали оьтюп къалмагъа болмай. Неге илму охутмадынг авлетинге деп айтып берип, гьали оьтюп къалмагъа болмай. Неге десенг, эркинлик бар. Муна орда мен эсгердим, къардашларым. Гьавайын мадрасалар, гьавайын исламский университетлер. Алып бар, охут. Сенде ёкъ, сен билмегенсен. Сени заманынгда ёкъ эди, амма бугюн мюгьлет бар, онгай бар сагъа яшларынгны, авлетлерингни охумагъа, охутмагъа. Сен берип болмагъан затланы да алдыртмагъа ва башгъалагъа тарбия бермеге де, башгъалагъа да илмуда, гьадисде охумагъа онгайлыкъ берген Аллагьу Таала сени авлетлеринге, эгер де сени яшынгны сен тюз ёлгъа тюзлеп бажарсанг. Шо гьали мен эсгережек гьадисде таманлыкъ этейим, къардашларым. إذا اجتمع العالم والعابد على الصراط قيل للعابد. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгере. Алим адамны, деп айта, илму охугъан, шариат, гьадис илмуланы охугъан алим адамны, абид, Аллагьгъа гечеси-гюню булан ибадат этип тургъан адамны бирче жыйылгъан заманда Сират кёпюрню уьстюнде, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. قيل للعابد. Бу илму охумагъан, Аллагьгъа къуллукъ этип тургъан адамгъа айтажакъ, деп айта, Аллагьу Таала. ادخل الجنة وتنعم بعبادتك. Сен бар, Сират кёпюрден оьтюп, женнетге гир. Шу дюньяда турагъан заманда сен Аллагьгъа этген къуллугъунга гёре, гьали шо ниъматланы, савапларын, натижасын, результатын гёр деп айтып, Аллагьу Таала илму охумагъан адамгъа, шолай дин тутгъан адамгъа женнетге гир деп айтып гёрсетежек, деп айта. وقيل للعالم. Алим адамгъа буса айтажакъ деп айта. قف هنا فاشفع لمن أحببت. Сен бусанг алим адам, шу Сират кёпюрде токъта деп айтып айтар дей. فإنك لا تشفع لأحد إلا شفعت، فقام مقام الأنبياء. Сен бусанг алим адам, токъта шу Сират кёпюрню уьстюнде. Шу Сират кёпюрню уьстюнден оьтюп барагъан адамлар арасында кимни сюе бусанг, кимге рагьмат этме сюе бусанг, кимге языкъсынма сюе бусанг, кимни таный эдинг буса, шо адамны алып, шафаат этип, тилеп, женнетлеге гир деп айтып, шолай онгай бережек деп айта Аллагьу Таала. Шуну булан тенглешдирип къойсакъ да, шу гьадисден англап, натижа чыгъарып къойсакъ да, къардашларым, яхшы езигинде Аллагьгъа къуллукъ этеген, илму охумагъан адам къутулуп къалса, оьзю, оьзюню къаркъарасын алып женнетге гирежек. Къутулуп болса, женнетге гирежек о адам. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Алим адамны буса Аллагьу Таала токътатып, къыямат гюн Сират кёпюрню уьстюнде, шундан оьтежек адамланы арасында кимни сюе бусанг, кимни таный эдинг буса, ким къол узатды буса, ким кёмекчи болду буса, кимге языкъсынма сюе бусанг, шоланы сен тиле, шо тилегингни мен къабул этежекмен деп айтып, шоланы алып гирежек женнетге деп айта. Янгыз гирип къалмажакъ алим адам. Биринчи къыямат гюн шафаат этегенлер кимлердир? Пайхаммарлар, элчилер биринчи ердедир, экинчи ерде алимлердир, уьчюнчю ердедир Аллагь учун къазават этген шугьадалар, къардашларым. Сувуруп сюлчесин де, шёшкесин де, къылычын да чыгъарып, жан берген, Аллагьны динин оьр этемен деген шагьитлерден де къолуна къалам тутуп, ручка булан илму охугъан алимлер алдын шафаат этежек къыямат гюн болгъан заманда. О саялы, къардашларым, илмуну биз булай бир кагъызларда, китапларда гёрюп къоймайыкъ, къардашларым. Тёменде, тюпде чырмалып, бир ерге салынгъан гёрюп къоймайыкъ, къардашларым, илмуну биз. Илмуну биз полкаларда, оьрде, бийикде, такъчаларда, даражаларда гёрейик, къардашларым, илмуну. Шо илмуну тутгъан алимлени де шолай гёрейик. Илмуну ёлундагъы мутааллимлени де шолай гёрейик, къардашларым. Шолай илму чыгъарагъан маъдан болгъан Буйнакский исламский университет йимик ерлени де шолай гёрейик. Оьзюбюзню юртубуздагъы мадрасаны да шолай гёрейик. Бизин яшларыбызны да, гьа, бир янгъа бакъды буса, гьали бу янны къоюп къояйыкъ деп айтып берип, бир тренировкагъа бара деп айтып берип, Къурандан арчып къойма яраймы яшны, къардашларым? Ярамас. Тренировкагъа да етишдир ону. План къур, сен чи ата, сен ана, сен ону уллатасы, сен ону улланасы. План къур сагьатлар булан. Тренировкагъа да етишсин о яшынг, школаны охума да етишсин о яшынг. Барындан да алда ахырат илмусу болгъан, сен оьлгенден сонг гелип уьстюнге Къуран охуп болагъан мадрасагъа да етишсин о яшынг, къардашым. Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь, барыбызгъа да, менден башлап, къардашларым, шу этилинген ваъза-насигьат булан амал этмеге, илму ёлгъа оьзюбюзню, авлетлерибизни салмагъа. Бугюн бу сагьатда да Буйнакскийде исламский университет болуп, башгъа исламский университетлер болуп, бизин де танышларыбыз бар, сизин де танышларыгъыз бар, къардашларым. Оланы башын тутгъан адамлар да сизге, бизге йыракъ адамлар тюгюл, къардашларым. Башгъа Махачкъала болуп, не ер болуп салма сюе бусагъыз, къардашларым, илму охумагъа къыз яшланы, улан яшланы, возможность бар, эркинлик бар, имканлыкъ бар, къардашларым. Эгер де бизге ёлукъсагъыз, къардашларым, биз шо ёлгъа тюзлербиз, болагъан кёмегибизни гьаракат этербиз, къардашларым. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь сизге де, бизге де, бары да муъминлеге де.